Сыктывдін районса Выльгортын мӧд номера школаын витӧд класса велӧдчысьясӧс кыпыда примитісны кадетъясӧ. Погонаяс пасьталісны 17 ныв-зон. Найӧ кӧсйысисны бура велӧдчыны, видзны кадетлысь честь да дасьтысьны служитны армияын. Павел Королёв висьталас водзӧ. Ныв-зон дасьтысисны та лун кежлас куим тӧлысь. Та кадӧн велалісны нин стрӧг дисциплина дорӧ. Тэчӧны-разьӧны автомат да маршируйтӧны збыльвывса военнӧйяс моз. Кыдзи призывник лоас солдатӧн сӧмын присяга бӧрын, сідзи и кадетӧн лоӧны сӧмын клятва сетӧм бӧрын. Дерт, налӧн присягаыс абу военнӧйяслӧн кодь, но могыс ӧні налӧн тӧдчымӧн содас. Кывзысьны командирӧс, венны кадетлӧн олӧмлысь став сьӧкыдсӧ, пыдди пуктыны чужанін. Унаӧн восьлалӧны рӧдвужлӧн ордымӧд, кодъяс бӧрйисны асланыс профессияӧн чужан му дорйӧм. Мой пример — это сестра. Менам пример — менам чой, сійӧ велӧдчӧ Питерын, военнӧй училищеын. Я пошла по следам брата. Ме восьлала воклӧн ордымӧд, сійӧ тшӧтш вӧлі кадетӧн. Кадетъяслысь ӧтмунӧм тані лӧсьӧдісны 18-ӧд воын, сэки пӧ дзик нинӧм эз вӧв, но бур педагогъяслӧн зільӧмӧн ставыс артмис. Асланыс борд улӧ кадетъясӧс босьтісны погонаяс. Та вӧсна челядь дорӧ тшӧкыда волывлӧны спецподразделениеяслӧн боечьяс. У нас очень много социальных партнёров. К нам приезжают из организаций различных. Ми ёртасям ӧтмунӧмъяскӧд, кодъяс котыртӧны миянлы уна сикас аддзысьлӧм. Миянӧс дӧзьӧритӧ Росгвардиялӧн регионса юкӧн, та вӧсна топыда ёртасям ОМОН да СОБРкӧд. Кызвыныс тӧдӧны нин, кодӧн кӧсйӧны лоны, а погонаяс пасйӧны. Пенсияӧ петӧм бӧрын найӧ оз повны, мый чужан мусӧ некодлы лоас дорйыны. Мы сегодня увидели награждение, значит, присвоение новых кадетских званий. Ми талун аддзим, кыдз челядь примитісны присяга, налы сетісны сержантъяслысь званиеяс. Чайта, да унаӧн на пиысь мунасны служитны, тшӧтш и ФСБ-ын. Та ӧні абу прӧста челядь, а кадетъяс. А сідзкӧ найӧ кутасны зільны бура велӧдчыны, сӧвмӧдны вир-яй, пыдди пуктыны чужанін да вӧчны ставсӧ, медым не янӧдны кадетлысь ним. Павел Королёв, Владислав Кульчицкий, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район.